बोलो विष्णु भगवान की जय, कास्ती माता की जय। अज्ज में थुआनूं अपरा कास्ती दी कथा सनांग। श्री कृष्ण भगवान आखदे, जिसी सुनने ते पढ़ने कन्नै गै केईं पाप नश्ट होई जंदे, ते एह्दा बर्त रक्खने दा ते बड़ा गै म्हातम ऐ। श्री युधिष्ठिर जी आखदे, हे भगवान, मिगी जेठ म्हीने आह्ली कृष्ण पक्ख दी कास्ती दा नांऽ ते म्हातम सनाओ। ते कृष्ण भगवान आखदे, इस कास्ती दा नांऽ अपरा ऐ ते एह् बड़ी गै पुण्य देने आह्ली ऐ। जेह्ड़ा कोई बी एह्दा बर्त विधिपूर्वक रखदा ऐ, ओह्दे इस लोक च बड़े गै जै-जैकारे होंदे न। ते भगवान आखदे, हे राजन, एह् बर्त रक्खने कन्नै ब्रह्म हत्या, भूत योनि, दुए दी निंदा, झूठी गवाही देना, झूठा भाशन, झूठा वेद पढ़ना, झूठे शास्त्र बनाई लैना, झूठे-मूठे ज्योतिशी बनी जाना, झूठा वैद जानि देसी डाक्टर बनियै ते इʼयां लोकें गी ठग्गना, लोकें गी बेवकूफ बनाई रक्खना आदि सब पाप इस बर्त कन्नै नश्ट होई जंदे। ते कन्नै जेह्ड़ा क्षत्रिय युद्ध भूमि चा नस्सी आवै, जेह्ड़ा शिष्य गुरु दी निंदा करै, एह् सब नरक च लेने आह्ले कर्म होंदे, पर अपरा कास्ती दा बर्त रक्खने कन्नै ओह् स्वर्ग च चली जंदा। ते होर इस बर्त दा फल कैह्दे-कैह्दे बराबर ऐ, ओह् बी सुनो। जेह्ड़ा फल कत्तै म्हीनै न्हेरै न्हौने कन्नै मिलदा, गंगा कंढै पिंड दान करने कन्नै मिलदा, ओह् फल बी अपरा कास्ती दा बर्त रक्खने कन्नै मिलदा। होर आखदे, सिंह राशि आह्ले गी बीरवार गोमती नदी च न्हौने ते कुंभ च केदारनाथ दे दर्शन करने कन्नै ते बद्रिकाश्रम च रौह्ने कन्नै ते सूर्य ग्रैह्ण च कुरुखेत्र न्हौने कन्नै, इन्ना किश करने कन्नै जेह्ड़ा फल सिंह राशि आह्ले गी मिलदा, ओह् फल अपरा कास्ती दा बर्त रक्खने कन्नै मिली जंदा। हाथी, घोड़े, सुन्ना ते गऊ दान दा फल बी इस बर्त दे बराबर ऐ। ते भगवान आखदे, अपरा कास्ती आह्ले दिन भगती भाव कन्नै विष्णु भगवान दी पूजा करने कन्नै विष्णु लोक दी प्राप्ति होंदी। बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।